सचमुच इन्ना करम ओलिन ती उपवास धर्मेस सरना एड़पा नू एतना ज्यादा ख़क्खरा लगी और करम उपवास जो रई धर्मेस सरना एड़पा नू तिम शुरुआत मंजकी रहचा। और इन्ना बहुत ही खुशी और उमंग लग्गा लगी कि सचमुच ई करम गही दौ बेड़ा अंड़सकी रई और ई दौ बेड़ा नू धर्मेस सरना एड़पा शाखा नंबर 3 बेठाट गही धरती नू इन्ना मंजू धर्म आयो गही सुंदर सा अगुवाई नू धर्मेस नम्है धर्म, नम्है करम, नम्है संस्कृति, नम्है रीति रिवाज और पड़हा व्यवस्थन होरमिन समटा गे, ख़ोंड़ा गे बहुत ही सुंदर तरीका से इन्ना रस्ता एदआ लक्कस भितरे जियन ती कुन्दुरका और भितरे जियन ती तिंकन। तो निमा गे हूँ अख़ना रई, समझरना रई कि इन्ना करम उपास ऐसे ही मला। नम्है जब सृष्टि काल मंजकी रहचा, शुरुआती धरती मंजकी रहचा, तब से ही धर्म और करम संगे संगे बरचा। बअना गही मतलब रई, जब जनम मनी अबरिम धर्म और करम दोनों संगे संगे बरई। से ले नमा गे धर्म हूँ नन्ना रई और करम हूँ बराबर नन्ना चाही, ताकि नाम हमेशा शांति से रओत और नम्है करम और धर्म दोनों जब मिलरई, तो धन मतलब अर्थ गही लाभालाभ मनी, तब अर्थ भी जो पैसा कौड़ी अदिन समटा ओंगोत, ख़ल्ल खुखड़ी समटा ओंगोत, तो इन्ना नम्है जो बहुत सारे पैसा धन दौलत गही जो कमी मनी अदि गही कारण इदिम रई कि नाम करम नन्दत होले धर्म अम्बदा चिदत और धर्म नन्दत होले करम अम्बदा चिदत। लेकिन इन्ना इदिन संदेश और इत्ती नमा गे ओन्टा मतलब ज्ञान होना रई कि नमा गे करम और धर्म दोनों संगे संगे मन्ना चाही। ई सुंदर समय नू धर्मेस सरना एड़पा शाखा नंबर 1 पिंकी धर्म आयो आ थोड़ा सा अपना संदेश तिंगो। हाँ, तो जितना भी बेठाट धरती नू बरचकर रअदर आयो बाबा भाई बहिन और एम्है धर्म गुरु चितरंजन बाबा होरमारिन एंग्है सांसे जिया तरले जय धर्मे। जय धर्मे। हाँ, तो इन्ना बहुत ही सुंदर कि इन्ना नाम बेठाट धरती नू एका दौ ले इन्ना करम पर्व गही उपलक्ष्य नू मानिम इन्ना करम पूजा गही और भी एम्है आयो बाबा भाई बहिन इन्ना ई धरती नू जैसे इन्ना एम्हन आयंग चाला धर्मेस जनम और करम चिचकी रई, अन्नेम इन्ना एमन ई बेठाट धरती नू उपास और प्यास धर्म आयो मंजू गही एड़पा नू इन्ना करम पर्व गही उपलक्ष्य नू इन्ना दौ कुन उपास और प्यास इन्ना सात भैयोर गही एकासे आयंग चाला गही महिमा रई कि इन्ना ओन्टा ओन्टन बेद्दा लक्की रई और इन्ना भैया बहिनरिन ओन जुट नना लक्की रई। एन्नेम नाम हर गुसन इन्ना एम आयो बाबा भाई बहिन एम जुटरओम और दौ कुन धर्म और करम नू नना गे सिखरओम। इन्ना धर्म गुरु चितरंजन बाबासिन एका दौ कुन इन्ना सत्य गही रस्तन एदआ लक्कर रअदस। अन्नेम एम होरमम धर्म गुरु चितरंजन बाबस गही ख़ोख़ा ख़ोख़ा काला गही प्रयास ननोम। तमदम बअर किन होरमारिन जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। एन सबसे पहले इया नम्है बाबस चितरंजन बाबासिन सांसे जिया तरते जय धर्म नना चाहदन, इसलिए कि नम्है लोहरदगा जिला या पूरा झारखंड नू इन्ना चितरंजन बाबस गही माध्यम थ्रू पद्दा पद्दा टोला टोला नू समाजेन बछाबआ गे ई कोहा नलख नलन्दस मने जेतना भी बओन आद कम रई, क्योंकि इन्ना परिवार या एड़पा पेड़न अम्बा की एरदन डेली प्रोग्राम नू रअदस। और सही तेंगा लग्गी मला कि नम्है सांसद विधायक या मंत्री भी रअनर आर हूँ ई बग्गा मा सोचनर, लेकिन एम्है बीच नू भगवान रूप मने धर्मेस गही रूप मना लेखा, माने बरचका लेखा इन्ना चितरंजन बबस गही अगुवाई नू पद्दा पद्दा नू प्रोग्राम मनी है। इसलिए सब होरमी ती पहले बबसिन एन सौंसे जिया तरती जय धर्मे और है ना, होरमारिन करमापुर संध्या सातो भाई बहनरिन भी एन बहुत ज्यादा तो अक्कुन कछनखरआ गे टाइम मल्ला, काहे कि बहुत सा प्रोग्राम रई। और इया जितना भी उपास पियास नंजका होरमारिन, एंग दादा बगरिन, आयो बगरिन, भाई बहन होरमारिन एन जय धर्मे नंदन। तो होरमारिन एंग्है सौंसे जिया ती जय धर्मे। और अंगोन एंग्है धर्म गुरु सत मार्गदर्शक चितरंजन धर्म बबा ती लेके जय धर्मे। अक्कुन धर्म बबस गही अगुवाई नू एका दव ले धर्म गही नलख मना लगी रई। और एम हूँ संगे संगे कादम और धर्मेसिन सरना एड़पा कोलरअर की एंग कुँड़ुख़ आल ख़द्दम ती एकजुट नना लगदस। अन्ने ने हूँ ई दुनिया नू मल नंजका रअनय। और एन जब ती जनम हुचकी रएन तब ती अन्ने धर्म गुरु मल इरकी रएन। ई धर्म गुरु मल हिकदस, ई धर्मेस हिकदस, करम बबा हिकदस। अन्ने डहरे दालकदस, तो धर्म बबस गही कत्थन होरमर दव कुन मेनोन और दव कुन एकसन नू बबस गही अगुवाई नू नलख मनो। हुरमी अड्डा नू दव कुन होरमर मिलअर की कालोम और संगे चिओम कि बबा एका उल्ला भी मल खतरओस। अन्नेम एम कालोम और अन्नेम करम बबा बअर की इन्ना सातो भैयर चुनअर की बआल करदस निंगन बहिन ओन्टे रअदी। लेकिन अक्कुन सातो भैयर गही साहस चिआ लगदम बेटी बअर की बाचस। और सातो भैयर अक्कुन चुनुचकी रएन बेटी, लेकिन और बरने उल्ला नू 21 भैयर गही शक्ति और पावर और निंग्है धर्म गुरु चितरंजन बबस गही संगे चलरआ गे एन खड़ा ननोन बअर की अक्कुन तुरंत करम बबा जब जबान चिच्चस और जैसे जबान नना लगदस, अन्ने पूरा हुरमी चीज मना लगी रई। अक्कुन तक एन जो भी सोच घोख नंजकी रएन और जो भी सोच घोख ननर की ई पद्दा और धर्मेस गही सरना एड़पा एकसन नुम कालन कानय हुरमी अड्डा ती लेके पूर्ति मनी। और एंग्है धर्म बबस एका दव ले शक्ति खुटा मुड़मा लेखा शक्ति आद गही जिया और काया नू और एंग्है धर्म बबस गही खेड्ड नू लेके शक्ति खुटा गही चिन्ह रई और आस ती लेके आशीर्वाद और दुआ चिदस और हमेशा शक्ति खुटा जैसे खड़ा रई। अन्नेम लेके एंग्है धर्म गुरु चितरंजन बबा हमेशा खड़ा रओस और एंग्है कुँड़ुख़ आल ख़द्दम एड़ो बिड़ो मंजका रअदम अदिन लेके समटरओ। अन्नेम करम बबा और चाला आयो धर्मेस आवाज चिचका रअनय और हमेशा हमेशा साथ चिअना रई बेटी बअर की चिचका रअदस। औंगे एन कभी भी, कभी भी एन तो बहुत एड़ो और बेड़ो मंजकम, लेकिन एंगन धर्म बबा और करम बबा और एंग्है चितरंजन बबस मला बेटी, आद रस्ता नू आलर गही कत्था नू नीन बेड़ारो कालोय बअर की बाचस, तो एन बाचकन, एन तो बबा, कभी कभी निंग्है मल चम्बी छोड़ओ बअर की बाचकन, लेकिन कत्थन अन्ने बानय कि एका एका उल्ला गड़बड़ानय, होरमर आल ख़द्दम ती गलती मनी, अन्नेम लेके एंग्है ती भी गलती मंजकी रहचा, लेकिन एन इन्ना चितरंजन बबस गही दुआ और आशीर्वाद ती लेके हमेशा एन दव कुन रएन, तो एन कभी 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 बबस गही विरोधी एकदम नना मल चिई। और आयो एकसन बबस गही विरोधी मन्ना ती पहिले एंगन बई मल्ला बेटी, ई अड्डा नू विरोधी नना गे कोशिश ननल केरा नय, लेकिन नन्ना पोल्लोस बअर की दव कुन हुरमी चिच्च तिंगी। अन्नेम लेके सातो भैयर गही और 21 भैयर गही चुनओन बअर की आवाज चिच्चकी रई। तो होरमर ती अक्कुन इतने ही कत्थन बअर की सौंसे जिया ती जय धर्मे।